Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de na·simangnan 18, 9 month aro 2025 mo. Da·ode mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalode na·simangna first-o 23 kal·amo, 23 kal·a. Second-ode second-ode na·simangna 48 kal·a. Da·ode, first-ode anga na·simangna success ong·e man·jamo. Second-ode ending namen success ong·a. Second-ode na·simangna 8 ending-ko on·amo. Da·ode da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·benga, jemangan ra·na ska ra·na gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko nigenchim ong·ode, na·simang channel-ko subscribe ka·e donbo. Jedakode angni gital gital video-ko na·simang nisona gita man·genmo. De, number ra·pagijagipaba angna ka·sagipade bang·batan video-ko nie dakchakenga ine aganengamo. Je ong·bo, na·simangni dakchakana sakantikon mitelamo. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·benga, jemangan na·simang ra·na ska ra·na gita man·aigen. Da·alni house-ko anga na·simangna tariatengamo. De, da·alni house-ko skanggipa na·simangna ra·benga, jemangan ra·na ska ra·na gita man·genmo. Da·alni house de, house. Da·alni house de anga na·simangna name isape ra·baha. Da·alni house de 5-ko man·amo. 5-ni value-ara 0. Ian dake man·a, na·simang ra·na kusi ong·ode ra·e nina gita man·gen. Da·ode 0, jemangan ra·na ska ra·na gita man·genmo. Da·ode ending de na·simangna da·alni ending de angni isape man·gipa baitako man·ana. Anga 8-kon man·amo. 8-ko man·a. 7-ko man·a. 7. De, da·ode, jemangan da·alni house aro ending-rangko kal·na skiachim. Jemangan kal·na ska, na·simang kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni house de, 5 ming 0, 5-ni value-ara 0. Na·simangni ending-kode 8-ko man·a. 8-ni value-kode 3 chimmo. 3 de mijalo kal·aha. Na·simangni ian 7-ko on·atenga. Da·alode na·simang uniko tari kal·na, house aro ending uniko tari kal·na de iano mingchigni guti gapgenmo. Jemangan na·simang tari kal·na ska tari kal·bo. Da·ode na·simang uniko 0. Da·ode na·simang uniko tari kal·na gita man·gen. Skanggipa 05, 50 dake kal·bo. 87, 78, 08, 80, 57, 75, 85, 58, 07, 70 mo. Ian dake na·simang kal·na gita man·gen. Angni isapni gita jemangan na·simang kal·na kusi ong·a, kal·e nina gita man·aigenmo. De da·ode, da·alni house-o anga na·simangna angni isapko iarangkon ra·baa, jemangan ra·na ska ra·aibojokmo. De da·alde, da·ororode na·simangna pial number-ba kal·jaengamo. Da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·baa. Jemangan pial number kal·na ska na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode an mingbonga select ka·baa. 55. 55. 55, 00, 88, 77, 99. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. 99. 99. Da·ode, jemangan na·simang pial number-ko ra·na ska, ra·na gita man·gen. Ripengrang unikode na·simangna ia 88-ko on·atenga, angni isapni gitamo. Aro ia double 7ko on·atenga, ia mingginiko na·sima ra·e nina gita man·aigen, jemangan ra·na sika, ra·e bujok. De da·ode, da·alni direct numberko anga na·simangna on·atgen. Da·alni direct numbero anga mingbonga select ka·e ra·baenga. Da·alni direct numberode 35, 30, 85, 37, 37, 39. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang unikode angni isapni gitamo, angni isapni gita na·sima ra·e nina gita man·gen. Ia 85ko ra·e nibo, aro ia 30ko ra·e nibo mo. Jemangan ra·na sika, ra·e bujok. De, da·ode anga na·simana bon·kame hit numberko ra·benga, jemangan hit number ra·na sika, ra·na gita man·gen mo. Da·ode, da·alni hit numberde, jemangan ra·na sika, na·sima ra·e nibo. Da·alni hit numberode 60, 68, 69, 80, 25. Iako ra·e nibo mo. De, ripengrang unikode na·simana ia 86ko on·atenga. Ia 25ko on·atenga. Ia mingginiko na·sima ra·e nina gita man·gen mo. De, da·alni isapde iarangan, na·simana jumangko aganatna. Da·alni jumangko. Mijatamo angni jumang nikgipade nike nika, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nibo mo. Ia chiara namen apalamo, chiara namen apala. Da·ode ino chi, chi apalgipaora. Chi apalgipaora, maidakana ia chambura bi·sarangni man·atbagipa chambura rongsamo, chambura rongsa ia chiba wilo namen wilwile roenganamo. Da·ode ia chiba wilo wilwilgipako ia manderangara ra·na pa·jaeming, maikana achak mangsako watatenga, achak mangsako galao natengachimo. Achak mangsako galao natora ia achakba kenni minga a·samona ta·raken re·baeamo. Da·ode, jibong boniming ia saksa mande me·asa re·angeming go·olchi su·pakatengamo. Go·olchi su·pakatenga, na·simang iakon pi·e ra·e nina kusi ong·ode pi·e ra·e nibo mo. Go·olde basakobade 7 ba re·a. Na·simang 87, 78 dakeba ra·e nibo. Aro ia chamburade 0 re·aigen. 08, 80, 07, 70 dake ra·e nina gita man·gen. Aro mandede me·asamo, na·simana mande me·asade 6 re·aigen. 86, 68 dakeba ra·na gita man·gen mo. De anga na·simana jumangkode indake nika, na·simang pi·e ra·e nina kusi ong·ode, pi·e ra·e nibo, chamburade pangnan 0 dakanigimin 0 ong·genmo. Da·ode, go·olde basakobade 1 ba re·a angni jumango nikaode, basakobade 7 ba re·a, na·simang iakon pi·e ra·e nina kusi ong·ode, pi·e ra·e nibomo. Da·alni, mijalni isapode anga na·simangna success ong·e man·jajok. Indeba da·alo na·simang gital dake kal·e nina gita man·genmo. Jemangan kal·na kusi ong·a, kal·e nina gita man·gen, basakobade jumangba success ong·a, jumangkoba ra·e nina gita man·agenmo. Da·ode ian chamburade na·simangna 0 ong·gen, chi waride 8. Ia chi bawilo, bawilgipako saksa mande go·olchi su·pakengamo. Da·ode chamburaming mandeming chanoba 60, 06 ong·gen aro 61, 16 dake pi·e ra·e nina gita man·agenmo. Jemangan jumangko ra·na kusi ong·a ra·e nina gita man·gen. Da·alni jumangkode anga na·simangna an·tangni jumang nikanikode na·simangna namen nikani somoiode aganatrongamo. Jemangan ra·na kusi ong·a ra·e bijok, hisapko ra·na sikode na·simangni kusi aro jumangko ra·na sikoba na·simangni kusi. De da·alni videode rangsan nisupa sakantikon mitela.